कई रे पीरिया, कई खेला कई करे है? अरे यार, मारो तो कई मन नी वई रू यार, खेलवा रू। तो मैं थन पूछू कई, तू पीरियो है कई? अरे थे दोई हो पागल, बच्चा का बच्चा रई गया थे। कई खेले नाना सोरार गेम पकड़म पाटी नी, कई मजो नी आवे अणाम। आपणे अबे कई दिवारी आई री, कई धमाको करा। का बम लावा के आदमी वारा कंटे आपणे धमाको होई जागा। ए तू इने क्या लई जा, तू एरे हाथे कट मत रे, नी तू पागल वई जागा लिपण। यो मकोड़ो तो पागल है जे। अबे पागल आदमी, धमाको बम वारो धमाको न करनो, मतलब कई फटाका हटाका हगलावा तो वणरो धमाकार कई रो मु। अरे माकन तो कोनी फटाका, जावरे दुकान खुली गी वे, चाल साला लई न आवा। लिपण, थाका ने कई, यो तो पागल है, थाका ने कई फटाको? हैं, मारे कने है फटाको। टेंशन का वात ले रा थमी दोई? मु वताड़ू फटाको, मा कने वो भी बड़ो वारो, ने वो भी मिट्टू बम है, मिट्टू बम। ये, या वात वई, ला लिका, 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 लिका। अरे हाँ, ने यो ले। कायो हगलांगा के तेरे माचिस कोनी मारे कन? ए, थाने पूछू नी है रे, चुप रे, माचिस मु लायो हूँ। लिपण, मेल न्या निस्से, अबार हगलावा। का रे, अबार न्या हगलावा, कोई बक्के तो नी का? रे, ई डरपोक रा डरपोक ज रई गया रे। तू लिकरी जा रे माण ग्रुप में थी, माणी गैंग में थी लिकरी जा तू, लिकार दांगा थाने, अबे वेंडा हरकी वाता मत करजे नी तो। ए नी यार, अशु मत करजे यार, ए मत लिकारजे यार। थाने सोरा सब डरे, आका गाम रा, मु थाने टीम में रहू नी, तो सोरा सब डरे, पण चड्डी गैंग थी कोई भी नी डरे। हाँ तो वा दिमाग खराब मत कर ने, चुपचाप देखिया कर मैं कई कर रहा। हो। ले मेल, मेल लिपण, मेल न्या। ए मकोड़ा, तू एकदम नी जाजे हो। ए फूटी गयो तो न्याज रोई देगा, तणकी उड़ी गयो तो। नी डरू मु, अणा नाना नाना फटाका थी यार। अरे तू फोड़ रे तो, ये पागल है तो खुद नी जागा यो। कान बंद कर लो, डर लागी री। अरे इने लई जा रे, मन डरे रुया। करे कतरी देर वेगी, करे फूट्यो का कोनी हो? हाँ यार, ते दाम की कई छोली थी कि नी छोली थी सही? अरे बढ़िया सोली थी यार। ए, रुक, रुक, हगली रो, धुआं लिकरी रो, धुआं लिकरी रो। मन तो लागे ऊंचा गयो आरू तो। हाँ यार। करे सोरा, कुण है? कणे फोड़े फटाको? रुको, रुको, आई रो मु, रुको। करे, ई कोई काक्षा बक्की रा, चाल, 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 हापा, हापा। चाल रे झट चाल। मकोड़ा, न्या नी, वां कई कर रो, न्या। रे अणी पागल ने कार आकिल दो रे अपने हत्ते, न्या रे मकोड़ा। हाँ, हो। थमी दोई इतर हापे कई लेवन रा। न्या मा मेरे वताड़ू, न्या। ए, फाटो दे रे, मारे माती फोड़ दूंगा इरी मु। करे सोरा, कणे फोड़ियो फटीको? वताड़ो मन, कूण है? कूण है? कोई कोनी ना तो, सब न्हाई गया। यो कूण बोल्यू? कूण बोल्यू यो? मिनकी बोली, म्याऊ। मतलब न्या जे। अणीम काट अक्कल कोनी रे राम, का राख्यो मैं अणी ने मारी गैंग में। लिकार दूंगा इने मु मा गैंग थी। मकोड़ो, ने पीरियो, ने लिपण। लिकरी जाओ माती। वणा नाथूदार घर री ओटली पासे लिकरी जाओ तो फटाक। आई जाओ। आई जाओ, केलवाड़ में आई जाओ। कई करा, चाला कई पीरिया? तो न्या कई बोई ना सड़ेगा, साल अबे। हाँ काक्षा, बुलायो आपे? ये तो बोरू मत वाण, ये फटीको कई लेवन फोड़्यो है न्या? ये मने खुद ता थन मालम पड़ री कि नी पड़ री? हैं? हैं? मैं फोड़्यो कई? अरे काक्षा, मूं हनी संस्कारी इंसान हूँ। मैं थोड़ी फोड़्यो कई? अणी मकोड़े फोड़्यो। यो माचिस लायो एरे घर थी। ने वो मिट्टू बम रे, ऊ लायो काक्षा और तो। ने वो अणिये फोड़्यो। ए, मैं नी फोड़्यो, मैं नी फोड़्यो। अरे लिपा ने फटाको दीदो, मिट्टू बम काढ़ी ने, ने पीरिया माचिस काढ़ी ने हगले न्या फोड़ी दो। हाँ, यो मकोड़ो शू काम करे कोनी। यो बिचारो भोरो आदमी है। थे दोई जो मा करामती तो, ने लिपण भी कोनी तो, तू है पीरिया मा करामती। थे कई लेवन फोड़्यो आर, या नींद काढ़ रहा था हूँ घर में। अब टेंशन थी कि सोयाबीन पलरी जागा, सोयाबीन लिकरा, चैन थी नींद बीन काढ़वा दो, थ्यान हरका सोरा यार। मना तो थान ती कट कोनी ने, केवा दे थाने पप्पा ने, केवा दो थानू। काको सा, पेपर वई गया है माणा। अबे भणीन कई करनू, दिवारी आई री, तो कई दिवारी फटाकन फोड़ांगा, जित कई राखी फोड़ांगा कई? और थान तो युवास धारो हर साल। ना मारशा भी वेगी पेपर कर दे, दिवारी पे नरका पेपर लेना सही है। होरी पे जो तो वहां पाणी कूड़े, आकी हेरी आली कर दे। ने फेर हवेरे उठीन कसरो मण काढ़नो पड़े, रंग वई जावे तो। ए, दिमाग खराब कर दे। ने अब फटाकर कसरो कर देगा, फेर काढ़ो कसरो। तो का रे यार, फटाकन फोड़ांगा तो कई करांगा यार, काक्षा? फटाका फोड़वा री वात नी है, थे हनी सोरिया रंगोलिया वणावे तो वी रंगोलिया भी वगाड़ दो थे। थान में वी अकला वेती न तो कई नी, कोई फटाका फोड़वा थी कोई नान के, पर रंगोलिया वगाड़ो थे। बोल नी, वगाड़ो के नी वगाड़ो रंगोलिया? मु नी वगाड़ू काक्षा, यो पीरियो लिपण ज वगाड़े। करे कोनी यार काक्षा, मु कई रंगोलिया वगाड़ू कोई? मारे घर आंगणे खुद रंगोली वणू मु, मु ज वणू। मु तो खाली फटीका फोड़ू। पागल, थन मालम कोनी, फटीका फोड़वा ती कतरो प्रदूषण वे, हैं? मालम कोनी? मु नान नानो थो न थारे को, तो जदी कूड़े जातो न डंडा मारतो दिवारी पे, ने दिवारी बुज्जा पुड़िया कई मु वाटिया नी करतो। रोटा ही टेम पे नी मलता, ने थे ज्यां थना रोटा न पुड़िया बुज्जा मल रा ने, थे ज्यां फटाका प्रदूषण फैलाई रा। हाल थन मालम कई है कतरा प्रकार रा प्रदूषण वे, मालम है? भणी रो न तू, इंग्लिश मीडियम में जाई रो तो, मालम है कतरा प्रकार रा प्रदूषण वे? वे नी, याद है मने, कतरा वे नी, एक तो धुआं प्रदूषण, एक वाटर प्रदूषण, एक चमनी का धुआं प्रदूषण, एक फटाका का धुआं प्रदूषण, एक दाल बाटी का धुआं प्रदूषण। कसा प्रदूषण है? मने याद है रे, मु 10 साल, 100 साल पहला भण्यो, मने याद है। अच्छा, तो एक अक्षर 100 साल रा वई गया है। वई गयो जा। ध्वनि प्रदूषण वे एक, जो डीजे सलाड़ो न थे, अणाती। ने एक धुआं प्रदूषण कई, कई केवी ने, पर्यावरण, एक फैक्ट्री धुआं ती प्रदूषण वे, गाड़ियां धुआं ती वे। जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, कतरा तरे रा प्रदूषण वे, सब थेज फैलाओ थे गाम रा सोरा। ये कई गाम रा सोरा थोड़ी फैलावे, कई सेरा में कतरा फटीका फोड़ रा, वणा तो कई नी को थे ने। धीरे धीरे निचला स्तर थी हदरेगा, पहला गाम हदरेगा, फिर शहर हदरेगा, फिर राज्य हदरेगा, फिर देश हदरेगा। प्लास्टिक प्रदूषण नी करनो है अपना, प्रदूषण तो कणी भी प्रकार रो नी करनो है, ठीक है नी? अब ध्यान राखणू है। वा वा, नी करेंगा। पर फटाका फोड़ना चाहिए कि नी चाहिए? फेर वाज वात, फटाका मत फोड़ो के, मु फोड़ू कई? थाणी तो उम्र वई गई है। ए, चुप रे। ने आज रे बाद अगर अणी गरी म फटाका फोड़िया है नी, तो कामड़ी कामड़ी दूंगा, ने घरे आईन फिर पप्पा कान अलग मार खवाड़ूंगा। दिमाग खराब कर रा, चैन ती नींद बीन काढ़वा दे। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, और आपको भी जैसा पता होगा कि फटाके फोड़ने से बहुत सारा प्रदूषण फैलता है देश में, तो आपसे विनती है, फटाके मत फोड़े, नहीं तो क्या, मत तो क्या फोड़े, मतलब कम से कम जलाएं। और आपको आने वाली दिवाली की 10 दिन बाद बहुत बहुत शुभकामनाएं।